السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد. الحمد لله. Teppajaki patarakkai tanra sukkuruketta lao ri sese arajanna Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba addeppungenna pappinyamenna Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, pada-padanna umuru'ta, disi-disingetta, kesehatan, nennia topa kesempatan, begitu pula teppe'. Atau pada engkasiki maddeppungeng akkatta marengkalinga ri tujunna agamata. Ri lalenna siesso siwennie, megani warekkada diangkalinga. Warekkadana rupa tauwe maddupa-rupanni, katona belle, katona bonga-bongae, dan sebagainya. Minimal iyaro lalenna siesso siwennie engka wettu marengkalingaki ri tujunna agamata, marengkalingaki ri tujunna akorang malebbi'na Puang Allahu Ta'ala, marengkalingaki ri tujunna haddese'na Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Aseng to pada melo tama suruga. Berarti mesti iyaro madecengngi, yarega matajengngi paddissengetta ri tujunna agamata. Nasaba iyanewe agamae laleng najellokangngi Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala narekko topada melo muttama suruga. Alhamdulillah, kesiki patteruiwi aggurutta ri dua kitta, kitab Sahih Muslim, makkotopa naritu Al-Azkar wal Adab. Qala al-muallifu rahimahullahu ta'ala, babun, seddi bab, salasun, man kunna fihi wajada halawatal imani. Engka tellu sewa-sewa, man, nigi-nigi, kunna fihi, iyewe tellue maddeppungeng manengngi ri alena. Wajada, majeppu naruntu'ni tu halawatal imani, cenninna riasengnge teppe. An Anasin radhiyallahu anhu, pole ri pangulutta Anas, iyanaritu Anas bin Malik radhiyallahu anhu, anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, pole ri Nabitta sallallahu alaihi wasallam, iyatu narekko diangkalingai asenna Anas bin Malik, sahaba'na Nabitta, aja tiasengngi makkeda to macomuru'na de. Mololo umuru'na, diantara yokko emma'na lao ri Nabitta sallallahu alaihi wasallam, umuru 10 taung, nainappa kemudian melayani Rasulullah 10 taung ettana. Lalu kemudian setelah itu banyak meriwayatkan hadis dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Anas bin Malik radhiyallahu anhu. Anin Nabi, pole ri Nabitta sallallahu alaihi wasallam, qala, makkedaiwi, salasun, engka tellu, man, nigi-nigi, kunna fihi, iyewe tellue maddeppungengngi ri alena, wajada, majeppu naruntu'ni tu, bihinna, nasaba iyewe tellue, halawatal iman, cenninna riasengnge teppe. Ada tiga hal, barang siapa yang kemudian ketiga-tiganya ini berkumpul pada dirinya, maka dia pasti akan merasakan manisnya iman. Agana iyaro, "Man kana Allahu wa rasuluhu," iyanaritu tau, "kana Allahu wa rasuluhu ahabba ilaihi mimma siwahuma." Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, makkotopa naritu surona, ahabba ilaihi, kaminang napoji, mimma siwahuma, dari apa selain daripada Allah dan Rasulnya. Nasaba iyatu rupa tauwe mega napoji, mega pappojinna. Nekia Allah dan Rasulnya ini yang paling atas. Depa dulle paneddingiwi diasengnge teppe, kalau kemudian kita belum bisa memposisikan Allah Subhanahu wa Ta'ala dan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, ya, pada posisi yang semestinya. Wa ayyuhibbal mar'a. Maduanna iyawe, makkeda yuhibbal mar'a, narekko napojiwi siddi rupa tau, la yuhibbuhu, de napojiwi sangadinna, illa lillahi, nasaba Puang Allahu Ta'ala. Kalau dia mencintai seseorang, maka dia mencintainya karena Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapadecengi bate tappahangi iyawe. Nasaba iyawe tennia warekkada makkada, "Uhibbuka fillah." Tennia warekkada. Ketika orang mengatakan, "Saya mencintaimu karena Allah," akan tetapi cinta ini berjalan sesuai dengan petunjuk. De nulle massara iyawe. Narekko makkadaki lillah, berarti semuanya harus sesuai dengan petunjuk, sesuai dengan Al-Quran dan hadis-hadis yang sahih dari Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Nasaba namoni makkadaki lillah, nasaba Puang Allah Ta'ala, kan tetapi tidak sesuai dengan petunjuk, de natarimai Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba jakkiammengngi nia'mi mappattentu, tennia, na iya gau-gau'na mappattentu mato. Ya. Jangan mengatakan, "Yang penting upigau'i nasaba Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, Puang Allah Ta'ala meni bawang." Tidak tepat itu. Pigau'i nasaba Puang Allah Ta'ala, pigau toi nasaba situru parentana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kerjakan, lakukan karena Allah, dan juga lakukan sesuai dengan petunjuk. Wa ayyuhibbal mar'a la yuhibbuhu illa lillah. Dia tidak mencintainya kecuali karena Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba biasa nagampangeng tau, makkada, "Uhibbuka fillah," yakko makkunrai tona, akhwat, makkada, "Uhibbuki fillah." "Uhibbuki fillah," akan tetapi dengan cara maksiat. Ya, nateddu massempajang tahajud aga. Ya, dia ingatkan tentang salat lima waktu, dia ingatkan tentang agama ini, tapi tidak sesuai dengan jalurnya. Ya. Wa an yuhibbal mar'a la yuhibbuhu illa lillah. Makkotoro paimeng terhadap ulama. Kita mencintai para ulama. Akan tetapi, cinta itu tidak boleh melebihi kadarnya. Dena wedding dipakaraja siddi rupa tau sampai kemudian menjadikan kita itu menggantungkan nasib kita padanya. Dena wedding. Ata-ata matoi. Ya. Kato haddese palsu, makkada, "Al-abidu wal ma'budu wahidun." Na iya to massompae na iya disompae sewwai. Ini yang banyak juga salah dalam memahami ini. Yang pertama, iyatu haddese palsu memeng. De nengka napoadai Nabitta Sallallahu Alaihi Wasallam. Tidak pernah diucapkan Rasulullah. Nekia mega tu makkatenningi iye, ya, makkeda iga ata, iga puang. Oh, yakko narampero. Ya. Loki mita tempona mabbicara, narekko naponi. Loko naseng mita puammu. Ai naseng diolomu tudang. Alenaro naseng. Dan kita dapati yang seperti itu. Kita dapati yang seperti itu. Iga ata, iga puang. Ya, dalam artian mereka menganggap dan mengkultuskan dirinya. Jadi, tidak boleh kita menempatkan cinta kepada manusia ini melebihi atau tidak sesuai dengan syariat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahkan di dalam memberikan gelaran-gelaran, de nawedding. Ya. Makkadaki misalnya, ya, to salama, oh, de nawedding. Nasaba depa gaga missengngi pattentui makkeda salama iye tauwe yaregana de, iye panritae salama iga yaregana de. Kemenang mopi di laleng issenna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hanya Allah yang mengetahui. Bisa kita ucapkan dalam bentuk doa saja. Makkedaki rahimahullah yakko mateni, yakko tuo mopi makkedaki hafizahullah, muare simata dijagawi. Ya. Itu lebih tepat daripada yakko makkedaki almarhum, itu kurang tepat itu. Sebab almarhum itu, ya, dirahmati. Itu tidak datang dalam bentuk doa. Naekiya makkedaki rahimahullah, ya, itu datang dalam bentuk doa dan gelaran-gelaran yang lain. ويحب المرء لا يحبه إلا لله. Bahkan Nabitta sendiri. Mega tu tau pe napujinna Nabitta sallallahu alaihi wasallam, tapi dia terjatuh kepada kesyirikan. Magai napappadawi Nabitta, dia sejajarkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Di antaranya memberikan sifat-sifat yang tidak sepantasnya. Misalnya, memberikan sifat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan sifat an-nur, cahaya. Lalu kemudian cahaya ini disifatkan dengan at-taqaddum wal awwaliyah, terdahulu dan awal. Ya. Ini tidak boleh. Ya. Tapi nasaba makurang to missengi, simata nabaca mi bawang yakko barasanji itu. Di dalam barasanji itu. Ya. Makkedai, "وأصلي وأسلم على النور الموصوف بالتقدم والأولية المنتقل في الغرر الكريمة والجباه." Agaro bettuanna ro, niga biasa mabbarasanji? Ha? وأصلي وأسلم على النور الموصوف بالتقدم والأولية. Massalawaka nennia mappassalamaka masse ri ase'na an-nur, cahaya, tajang. الموصوف بالتقدم والأولية, yang disifati dengan at-taqaddum, awal, wal awwaliyah, terdahulu. De wedding nala Nabitta iyawe sifa'e. De wedding naposifa Nabitta iya sifa'e. Nasaba magai, sifa'na i Puang Allah Ta'ala. الأول والآخر والظاهر والباطن. Iyaro Puang Allah Ta'ala. Bahwa Allah itu al-awwal. Naekiya lennai barasanji narampe makkeda, "على النور الموصوف بالتقدم والأولية المنتقل في الغرر الكريمة والجباه." Iyawe matu cahayae berpindah-pindah dari satu generasi kepada generasi yang lain. Jaji, iyatu cahayae napancajiwi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala ini diterangkan di dalam hadis yang palsu. Ekkoi monro linrona Nabi Adam. Koe, makkeda Nabi Adam, "Melo ka seddi mita cahayana nabimmu." Napanonno ini Puang Allah Ta'ala yakko jari-jarinna. Ya. Nah, itu hadis palsu itu. Bahkan keyakinan Barzanji ini, nasaba keyakinan Barzanji itu al-muntaqil, berpindah-pindah ini cahaya ini, ya, sampai didengar, kadang kelinga tu matu Rasulullah, ya Rasulullah, Puang Allah Ta'ala, ko ini Nabi Ilyas, ya, tulang sulbinya, tu lima talbiyah, makkeda, "لبيك اللهم لبيك." Yaitu Nabi Ilyas jokka, diangkalinga Nabitta, ya, koro di tulang sulbina. وسمع في صلبه النبي صلى الله عليه وسلم ذكر الله تعالى ولبى. Diangkalingawi okko tulang sulbina Nabi Ilyas, iyaro Nabitta bertalbiyah makkeda, "لبيك اللهم لبيك." Makkotopeng ritu diangkalingawi sikkiri'na. Nasaba mage cahaya ini berpindah, terkandung di dalam keturunan-keturunan yang mulia. Itu semua hadisnya palsu. Nabaca itu tau barasanji, nekke de nissengi bettuanna, nissessi matu bettuanna, de nissengi appungenna, makkeda iyewe manenna, kebanyakannya itu berasal dari hadis-hadis yang palsu. Seperti itu Nuru Muhammad itu. Sebab mega tu malai, ya, nalatoni pake-pake itu Nuru Muhammad. Hadisnya palsu. Hadisnya tentang Jabir, makkeda, "أول ما خلق نور نبيك يا جابر," yaitu bunga-bunga appancajingenna Puang Allah Ta'ala, iyanaritu cahaya nabimu, wahai Jabir, itu adalah hadis yang palsu, mungkar. Magina palsu? Nasaba, ya, anu diwinru-winru, naebbu-ebbu tauwi hadise. Magina mungkar? Nasaba sisalawi sibawa aya'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Aga aya'na Puang Allah Ta'ala makkeda, "Qul," wade Muhammad, "innama," ya, iya, iyewe, "ana basyarun," tauka, rupa tauka. Aga bettuanna rupa tau? Diciptakan dari tanah. Tau dijajiang bukan dari cahaya. Tennia tajang. Ya. Wa an yuhibbal mar'a la yuhibbuhu illa. Jadi, bahkan iyaro Nabitta de wedding dipakaraja sampai kemudian menjerumuskan kita kepada kesyirikan. Di antaranya adalah berdoa kepada Nabi. Makanya itu yakko menreki umrah, itu sangat ketat di situ, tidak boleh bertawajjuh di situ menghadap relau, de nawedding. Ya. Berdoa itu kepada Allah, itu lihat, yakko dita itu askarnya itu selalu menegur, "Jangan menghadap sini, minta kepada Allah." Itu dilarang. Nah, inilah bahwa dia mencintai Rasulullah, ya. Jadi, ibaratnya banyak orang yuhibbullaha, yuhibbur rasula ma'allah, wala yuhibbur rasula lillah. Jadi, yuhibbur rasula ma'allah. Dia mencintai Rasul bersama dengan Allah, tapi dia tidak mencintai Rasul karena Allah. Cintai Rasul karena Allah berarti kita mencintai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pada-pada aga napagguruangi Puang Allah Ta'ala ri Al-Quran malebbi'na, bahkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam hadis yang sahih. Bahkan iyatu Nabitta nacecci ladde narekko maladde dipakarajana. Makkedai Nabitta, "La tutruni kama atratin nasara Isa bin Maryam, Isa bin Maryam." Jangan kalian berlebih-lebihan di dalam menghormatiku sebagaimana orang-orang Nasrani menghormati Isa. Makkoniro. Ya. Kesyirikan itu, yaitu appadduangengnge, pintu gerbang biasanya yang paling luas itu adalah pengkultusan. Yakko maladde tapakarajana, tajenni. Tatteppani tu matu ri tujunna appadduangengnge. Jaji, iyatu parewa bessitta, iyarega na piso-pisota, narekko de mopa nulle makkerekangngi lasuna, makkere-kerekangngi lasuna, ya, ai, yakko lisuki tetangnga-tangngai, anu, lasuna. Untuk menggugurkan pengkultusan di dalam hati. Ero pokok. Apalagi aku, ai, itu bahaya, makkasolang itu. Wa yuhibbal mar'a la yuhibbuhu illa lillah. Wa an yakraha an ya'uda fil kufri. Yang ketiga, jadi yang kedua, dia mencintai manusia karena Allah. Yang ketiga, wa an yakraha. Pe'na ceccena, dia membenci, an ya'uda, tatteppai lisu pemeng, fil kufri, di akaperekengnge, ba'da an anqadhahu Allahu minhu, rimunri purana dipassalama'i pole ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya. Setelah Allah menyelamatkan dia dari kekufuran itu, kama, sebagaimana, yakrahu an yuqdhafa finnar, pe'na ceccena namenengnge narekko diaddemperengngi ri leng api mallumpa-lumpai. Jaji, taubat di sini sangat penting. Tobae. Jaji, iyatu tobae, ini yang kemudian kita sudah berhijrah dan betul-betul menurut kita bertobat. Tengkalinga, engka eppa narekko de gaga ko selesewanna, de gaga, berarti de muttu nasokku toba'ta. Yang pertama, al-iqla. Tulis selewi silalona iyaro agagae. Ya, tulis selewi. Al-iqla. Betul-betul langsung melepaskan diri dari hal itu. Yang kedua, iyanaritu an-nadam. Assessekeng ale, tasessei aleta pura pigau'i iyaro sewa-sewae. Ya. Kemudian, al-azam. Dipattette'i atitta makkeda de nawelo pigau'i iyewe sewa-sewae. Mappana, kalau berkaitan dengan hak orang lain adalah raddul huquq. Ipalisui iyaro hakna tauwe iya engkae, iya pura dialai. Yang rekko de, engka de gaga dari keempat hal ini, tapadecengi pemeng tobata. Depa tu tatoba pada-pada iya napodai Puang Allah Ta'ala, "Ya ayyuhalladzina amanu tubu ilallahi taubatan nasuha." E, sininna to mateppe'e, pada toba ko lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala nasaba sitongeng-tongenna toba. Kata nasaha, ya, biasa dibettuangi di makkeda nasaha itu nasihat. Bettuanna iyatu nasaha appassimmata-matang, memurnikan, yaitu menyerahkan haknya sebagaimana mestinya. Iyaro diaseng nasaha. Makanya itu bateta bettuang engka tu haddese, ad-dinun nasiha, na iyatu agamae naseha. Ye, banyak yang kurang tepat di dalam memahami dan menerjemahkan. Nasaba sambungenna matu itu haddese e, pada makkutana sahabatna Nabitta, "Qulna ya Rasulullah, qulna liman ya Rasulullah?" Untuk siapa nasihat itu? Lillah. Nasaba nabettuangi, nasaba Puang Allah Ta'ala. Wali rasulihi, aga nabettuanna? Untuk rasulnya atau karena rasulnya. Wali a'immatil muslimina wa ammatihi, dan untuk para pemimpin umat Islam dan orang-orang masyarakat, orang-orang umum. Aga bettuanna ero an-nasiha? Iyanaritu kita memberikan haknya full, de'na kurang. An-nasihatu lillah berarti diabbereang iyarega dipasilennerengngi hakna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. An-nasihatu lirrasul, dipasilennerengngi hakna Nabitta sallallahu alaihi wasallam. An-nasihatu li a'immatil muslimin, bernasihat kepada a'immatul muslimin, berarti dipasilennerengngi hak sebagai pemimpin. An-nasihatu li ammatil muslimin, nasihat kepada umat Islam, berarti kita memberikan hak mereka sebagaimana umat Islam. Di antaranya adalah assalam, mengucapkan salam, dan hal-hal yang lain. Makkoiro bateta bettuangi yarega pahangi diasengnge nasaha. Yaji tubu ilallahi taubatan nasuha, bettuanna diarengngi iyaro hakna tobae. Aga hakna tobae? Ya, seperti yang disebutkan tadi. Al-iqla, taulle selewei silalona. Pada-pada iya biasa terjadi sebagian sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, oleh purani mappalettukang, maka engkana sewwettu iyaro sahabana, iyaro Nabitta nita sahabana maciccing ulaweng. Nalamani naddemperang. Makkedai sahabana iya laingnge, sahabana Nabitta, "Itteni mutiwi di bolamu, morengngi binemu." Neki aga naseng sahabana Nabitta sallallahu alaihi wasallam iya diaddemperangi ciccinna, naseng, Degaga alalengenna witte paimeng anu pura naddemperangnge Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Ya, to makessi toba'na. Jaji, yakko simata diuddani mopi iyaro gau-gau pura laloe, anu majai, berarti tapadecengi ati, toba. Jangan berputus asa, tapi segera, jangan biarkan setan masuk, segera. Ya, apa ye? Engka ganggu gaga. Seandainya mbe upake mopi pakeku. Nengngerassi pakena riolo. Ya. Aro, nengngerassi pake-pakena riolo. Dia masih ingat dengan perkara-perkara jahiliyah yang pernah dia. Bahkan orang-orang, ya, yakko nengngerangi gau-gau pura laloe itu bahkan membuat mereka menangis. Nasesse alena. Ya. De napaja mengngerangi makkada, "Naddampengeng moraka matu Puang Allah Ta'ala?" Jadi, pe'na ceccena tatteppa pemeng ri akkaperekengnge, pada-pada toha na ceccena menengnge diaddemperangngi di api mallumpa-lumpae. Iyewe tellue, narekko engkai maddibola ri watakkaleta, engka diappunnangi we tellue, idi'na tau kaminang sennang. Nasaba magai, idi'na tau peneddingi riasengnge iman, teppe. Pole si ri haddese'na Anas bin Malik, sahaba'na Nabitta sallallahu alaihi wasallam, makkedaiwi, qala Rasulullah, makkedai Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "La yu'minu ahadukum." De sise-siseng namateppe sala sewwanna pole riko tu mennang. Hatta gangkanna akuna engkaka iya, naseng Nabitta. Mancajika iya, ahabba ilaihi, tau kaminang napoji, min waladihi. Bahkan nacaui pappujinna lao ri ana'na, wa walidihi, makkotopa naritu to pajajianna, wan nasi ajma'in. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu seringkali mengucapkan makkada, "Bi abi anta wa ummi ya Rasulullah." Bi abi nasaba ambo'ku, wa ummi indo'ku, wa anta, bi abi anta, idi, ya Rasulullah. Aga bettuanna ero? Naseng, ya, panritata yang nabettuangi we haddese'e, menjelaskan hadis ini, makkedaiwi, "Bi abi anta wa ummi ya Rasulullah," menengnge surona Puang Allah Ta'ala, Rasulullah ini ditawan, ditahan, jadi aga senna tidak bisa dilepaskan. Ini lo malippessangngi. Sangadinna orang tua kita ini jadi, aga senna, tebusannya, maka mereka rela orang tua mereka menjadi tebusannya. Ya. Yakko mappikkiri mopi, ya, melo doaki, maka depa uratte yewe teppe, kita berdoa. Masa tomatoatta ye. Ya. Tapi sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu sering mengucapkan itu, "Bi abi anta wa ummi ya Rasulullah." Seandainya kamu ditahan dan orang tua saya jadi tebusannya, saya rela. Alamo tomatoakku. Yang penting alipessangi surona Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apalagi akko anak, apalagi kalau kemudian manusia-manusia yang lain. Seperti ini seharusnya. Masigi, instansi, bolata terutama, yang menjadi orang yang paling dicintai di rumah itu surona Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tau, narekko engka tau kaminang dipuji lalenna iyaro bolae, iyanaritu surona Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ajarkan kepada keluarga kita mencintai Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bagaimana cara mencintai Nabi? Ajarkan tentang sunnah-sunnahnya. Dipatuhi ro sunnahnya, sunnahna Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Ya. Kemudian, pole siri haddese'na Anas bin Malik radhiyallahu anhu, mega-ega haddese'na Anas bin Malik radhiyallahu anhu, nasaba memang mettaitta sibawa Nabitta. Anin Nabi, pole ri Nabitta sallallahu alaihi wasallam, qala, makkedaiwi, "Walladzi nafsi biyadihi," wattanroangngi, walladzi, nasaba Puang nafsi, ya, nyawaku iya engkae ri jarinna, nakkatenningnge, "Walladzi nafsi biyadihi," wattanroangngi, bersumpah, "La yu'minu," de nadianggai, de nadirekengngi to mateppe, "abdun," siddi ata, "hatta gangkanna yuhibba li jarihi," napojiwi bali bolana. Ya, perlu dolo dipakennessai di aga diaseng pappoji. Ya, nasaba engka masalah pahami makanya napoji bali bolana. Ya, engka benena napoji to bali bolana. Ya, ini dikasih jelas bahwa al-hubbu, iyaro riasengnge pappoji ri lalenna idi agamata, iyanaritu pappoji napuriwe Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Cinta yang diridhoi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba aga senna sisapi-sapi ni makkukkoe. Ya, iya mato naseng nafsu, iya mato naseng cinta. Ya. Pada manengngi. Makanya itu jangan heran kalau mitaki hadis, misalnya salah satu hadis itu, karena sewwa wettu maddadepungengngi Nabitta sibawa sahaba'na, nangka to labe, makkeda salah satu sahabat Rasul, "Ya Rasulullah, inni uhibbuka." Upoji ro tauwe. Oroane. Oroane. Makkedai Nabitta, "Purani mupalettu, purani mupidang?" Makkeda de'pa, makkeda Nabitta, "Puang." Lalu kemudian dia datang kepada orang tersebut, makkeda, "Inni uhibbuka fillah." Upojiki nasaba Puang Allah Ta'ala. Makkedani ero tauwe, "Ahabbakallahu alladzi ahbabtani lahu." Mamuare simata napojiku Puang Allah Ta'ala yang telah mencintaiku karenanya. Oroane pada oroane. Maga kira-kira yakko makkokkoe? Engka oroane makkeda, "Saya mencintai." Agar pikirannya masuk no otak. Banyak, karena banyak menyaksikan hal-hal yang memang sudah jauh melenceng dari agama ini. Dan alhamdulillah, iyaro ko Ara' tetap masih dalam kemurnian. Kita masih, ketika bertemu dengan syekh atau syekh bertemu dengan kita, dia ucapkan, syekh bertemu dengan syekh, mereka atau sesama saudara muslim bertemu, masih hangat dengan ucapan, "Uhibbuka fillah." "Ahabbakallahu alladzi ahbabtani." Yakko ipabbasa Indonesia, au. Ya. Orang akan salah di dalam memahaminya. La yu'minu 'abdun hatta yuhibba li jarihi, gangka napujinna bali bolana. Napojiwi bali bolana, bettuanna napojiwi nasaba Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala de' naganggu-ganggui. Nasaba pangkokenna, karena perbuatannya, nasaba warekkadana, nasaba uni-uni, bunyian-bunyian, bunyi-bunyian. Namo makkeda murattal taputara, ajana to mataro malenting, nasaba de' ammenna ulle matinro bali bolata. Iya. Namo makkeda mangkalingaki ceramah, aja to mataro malenting, nasaba magai de' ammenna ulle matinro bali bolata. Ya. Terkecuali itu adalah aga senna, sadda masigi, aga azan, ini memang mesti nangkalinga tau. Mesti didengarkan karena ini adalah panggilan. Hatta yuhibba li jarihi au qala li akhihi, atau saudaranya, dia mencintai saudaranya, ma yuhibbu li nafsihi, napappada-padai aga napuji lo ri alena. Ya, napappada-padai. Jadi, narekko de' napoji, dia tidak senang diperlakukan seperti itu, de' to napakkoro tauwe. Dia tidak juga kasih begitu orang lain. Tapi perlu to dipahangi we, belum tentu iyaro dipoji idi napuji to tauwe. Jadi kita asengi makkeda ya upuji narekko dipakkoika, belum tentu orang suka itu kalau diperlakukan seperti itu. Iya. Makanya penting ini kita ketahui, aga napuji tauwe, aga de' napuji. De'ki nawedding aga senna makkira-kira. Apalagi yakko, ya, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, apalagi yang paling besar kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. De' nawedding nasaba kira-kira mi bawang. Mega tau massompa lao ri Puang Allah Ta'ala, pannawa-nawami nakennangengngi Puang Allah Ta'ala. Tennia paddisseng. Pannawa-nawa. Pakkira-kira. Kira-kira napuji Puang Allah Ta'ala. Napigau ni? Ya. Napa makkeda yang penting decemmo naseng, namagello niatku. Ya, Puang Allah Ta'ala meni bawang. De, engka Quran, engka hadis, engka to missengi we agamae, takkutanangi. Tongengi kana poji Puang Allah Ta'ala iyewe, yarega na de. Napurioga Puang Allah Ta'ala iye, yarega na de. Ya. Kaki massempajang, kaki melo massikkiri. Takkutanangi ero, nasaba ero mattama manengi ri tujunna pakkasiwiangnge. Iyanatu narampe panritata satu seddi kesimpulan kaidah makkeda al aslu fil ibadati at tahrim. Naiya appungenna riasengnge pakkasiwiang iyanaritu de nawedding dipugau gangka engkana dallele majjello makkeda iyatu parellui wajib ataukah itu adalah sunnah, dianjurkan. Jaji leppakki dolo, yakko engka mappaguruangngi, makkeda iye mubaca he. Leppakki dolo. De, aga gunana, pole tega itu baca-baca. Ya. Yakko pole ko nabitta, ya, alal aini war ras, bettuan diterima, malempui. Baik, insyaallah engka sigi matpai sambungiwi di babun dzaqa ta'mal imani man radiya billahi rabba. Napaneddingiwi aga senna, iman tau radiya billahi rabba, napurui Puang Allah Ta'ala nasaba sebagai Rabb.